Na añ irañ aramboya, nelepe. Na añ datar mañ sakuda. Aña na, aye na ando, adana ante irkidana empa. Johar ge juriko, ondo mundo apeman ko nama video re añ Ganesh Pingua ape te susu iladarum. Tising aling baba irling huju kene, ando te already ling bita kena, enta aling iye koling agu kede, mandi koling agu tiki kede, enta aling irke te tar geling mandi ling jome, ondo ling iriya, empa lepe. Ir chalu kene, arambos ka teraling. Na esu jabardas ling iriya, ando nena nen teling chabarna te aling ulu kede. Ando, apeman ko baba pe iretan chika keta comment re bu jagar ka. Ina china do abu do baba ir somoy bita kena cha soben ge baba ir kore biji bu tai kena. Ando tising e video do aling baba ir ling huju kene. Ta juriko iretana taling añ pañ dube kene añ ariñ ire. Aña baga don en pasar e kene. Endur sutiñ iri e, aña datar mene. Empa mena ge. Empa ne irkidale. Ando senen video re apeman ko ando video bai leteñ udub lep tai kena senen video re nen jule haka kedan enjinso. En enjinso te sukuri ko le harkotana. Ando ina na amina ge kale rakeda china china ko arle irchebe. Na ante arle raya. Ando esu landi gada dada tana, endo ire toba china chi abu, hohon kodo abu e jemanu do chas le na bunam ya. Endo sabena paiti toba, kosto toba. Na mente na do irling aramboya, juri ko endo datar mañ sakuda. Aña na, aye na ando, adana ante irkidana empa, aña agu sar ekana empa ne, empa aña iri ya. Ko na da mandi ling jom liya rengge kelinge, ando, mandi bur e tanaka. Juri ko mandi bur e aramboya na, jom yale. Ane te mandi le de gila se kaka kawik na chike ande gisir geñ jom ya. Ane pe jom tanaka na nang kena jabardas. Akin enta. Kun huju juri kene ando. Kena mandi akin akin baba kin irkuna. Denggai sun. Tanda utu relepe tising utu. Kan utu china? Mania. Mania utu. Mania utu pakla mandi. Esu maja atkar orlepe. Jomia apa mandi do? Ni Suna, ane matro. Ni Sonia, pa madam. Ni Sonia. Ane matro. Matro to ka Daniel. Ni ire tanan pa, ni empa. Ando baba ko te hotor amente pul suti kente hiju kene. Dain dan kage hiju kene. Ando ire keda ling ni ani pani mini irska keda. Endo baba ling irska le juri ko tain tene ling next video rubun apa ma. Juar ge. Pa juar no atam, pa juar no akum.